Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awangriamme ne na mai Hechitkeu hezie 24 kum 2022, kam mai hegî gu Zeme ma nsa, Zeme kune haimena hangge pau gai de ra de lei. Anui Zeliangrongme gu lu 24 General Conference of All Zeliangrong Student Union, AMN gu kanduibe ze Hechitkeu hezie 26 gene Hechitkeu hezie 28 kum 2022 mai ge pebâm Beisumpuikam Kelo, Peren District, Nagaland gene bam gu lei ze kacheu lei. Zai chige Zeliangrongme gu lu 24 General Conference of All Zeliangrong Student Union, AMN gu kanduibe ge sampui teitatew rabe ze themes ze Zeliangrong Then and Now aipaube sampui gene teitatew gu lei ze kacheu lei. Zai chige Nagaland Peren District gu IAS Deputy Commissioner Shri Vineet Kumar ne honour guest chang ze wang gai gu lei ze cheu. Zai chige special guest chang gai rabe peu zene Shri T.R. Zeliang, former Chief Minister and Chairman UDA Govt of Nagaland ne chang gai gu lei ze sa lei. Zai chi runne mak ze chige resource person chang gai rabe peu zene Kanglatongbi, Imphal, Manipur gu founder and principal of Highland National College, Doctor Pauzeng Lung Gongmei ne chang gai gu lei ze cheu. Zai chige guest of honour chang gai rabe peu zene General Secretary Naga Hoho Pau K. Ilundang ne chang gai gu lei ze sa lei. Zai chige lu 24 General Conference of All Zeliangrong Student Union, AMN gu kanduibe ge state kat gene lai Assam, Manipur, Nagaland state kat ge unitme mina hang haikatme delegate chang ze hesang wang gai ra lei ze cheu. Zai chi runne mak ze delegateme leine mi haimena chige wang ram leine benai inaugural session hi ga mi poni ze traditional mi zet heponi ze kai ra lei ze kacheu lei. Zai chige state unit gene delegate chang ze wang ram leine chi ra hangge chige wangbe ge mi paî ni benai zai mi zei dezaine mi paî kam zai mi paî ba rabe hepaî ramme ze du tei lu ze wang ra lei ze kacheu lei. Zai chi kanduibe ge registration fees ze ngkai lu gu mina hangkat ge chi runne mak ze delegateme ramme kanduibe hi ge permission zai unionme dagene permission ga ze emergency chang ze bam lei ze du hela ze chi kanduibe bam gene tatpat mera zai kelo lung du tat ro ma ra lei ze acheu ze rang gai de lei. Zai Indiaram Rajasthan kedei gu Chief Minister Ashok Gehlot ne sa ze Rahul Gandhi ne rang lei ze wang dai rabe Congress gu President hangge kakelangbe ge Gandhi kibau ma kezau mak ku lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Congress gu leader Rahul Gandhi ne sa ze wang dai rabe Indiaram Congress gu President hangge kelang ra hangge chige kezau ra hangge nomination tew ra hangge peting nai mikpui ze mâtie mak ze diepat kai gu de lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin benai Russia kedei ge besuitewme ramme ne Ukraine kedei ge chuna hereite ze bambe ge nuclear bomb, bomb kedibe tau gai ra hangge warning pei zai kakedung de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russia gu President Vladimir Putin ne Ukraine kedei ge nuclear bomb tau gai rabe ze kedeireime ne lun ra hangge henum gai ma lei ze acheu ze sa lei. Zai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne mediame suage salia gai dai ze chuna Russiame ne Ukraine kedei ze luneibe ziegene blackmail tew ze nuclear bomb ze tau gai gu lei ze acheu da. Lei ze du penui ne aize nuclear bomb tau gai mak ze Ukraine kedei Russiame hangge peipat kai dai lei dizai na, mau mak ze mâtie mak ze Russiame ne Ukraine kedei sau ze Poland kedei du luneibe ziegene blackmail tew dai ze Poland kedei ngau ma zai pei ma lei dizai na nuclear bomb ze tau gai gu lei ze acheu dai ra hangge blackmail tew dai ra hang du henum gai lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei ge Russiame ze Ukraineme hereitewbe ge ndaigum ze drone tei lu ze Russiame gu gari ramme herei gari, zai neilim ramme, zai tank ramme, zai ziemmena ramme ze ndaigum ze tewche zai tew kansia mei kacheube ze anui haimena ai video footage gene pie nsam gai dai ra de lei. Zai Ukraine kedei ge kecharangkâng gadibe ziegene zai penui dage herei kero ramme gadibe ziegene USA, United States Americame ne penui hangge geki ze herei kero ramme drone, zai kecham chambe air defense, zai pe kang kape, pe peirei kape gimi ramme ze du kang nga lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze, USA, United States America zai Eastern merme ga leina Ukraine ma Russiame ze nda herei ne ngamlak ti ze penui dei sau lu ze tat du tat kam de ra hangge henum gai da zai ziemmena du gekie ze US-me ga leina chai de ra hang du henum gai lei ze kacheu lei. Zai US, United States Americame bambeibe ziegene chuna Ukraine chipaîme ramme USA-me gu herei gari ramme zai drone ramme tei lu ze chuna herei tew ta ze bam de lei. Zai Ukraine kedei ge Russiame na Ukraineme herei tewbe ge Russia chipaîme ramme ziemmena gekie ze chai dibe ziegene chuna Ukraine kedei ge Russia chipaîme ramme chamkeu dibe ziegene Russia kedei gu President Vladimir Putin ne chuna Ukraine kedei ge herei tew ra hangge tat dai ra hangge ze Russia kedei ge sipai gekie ze nang ze lu dai ze la lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze public zai civilianme ramme ze du ziemmena gekie ze nchi chine ze sipai tew ra hangge lang gai ze lamui lei. Ai Ukraine kedei ge herei tew ra hangge tat ra hanggene zeu ze acheu ze du sa lei. Aigene chuna anui haimena Ukraine kedeime USA-me gu drone ramme tei lu ze ndaigum ze Russiame gu gari ramme herei gari zai Russiame ze tewchat mei kacheube anui haimena pie nsam gai dai ra. Aigene mai Chitkeu zie 24 kum 2022, kam mai ting hegi gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Zai nangnui ne haimena ne pehî pelon sangne ge pie gai ze bam meibe ziegene tua de lei. Chirunne mak ze chau gume chuna ria video zai Zeme ma nsa ngking lu ze video like tew gai ma bam lei dizai na, haimena ne video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.